Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Wali cila. Jadi mengolong ndai ini. Ada cila ake. Is paus doho ma mpanga ngguna ede aka. Gas lalo. Mai, cewau. Untuk kejayaan Torabika. Ayo, Torabika. Na wa'u ncuna, na wa'u tabe sura kampo ele. Kita bodo kare doho lalo. Aku ndai le. Lum aka na ne'e mai kuasai dana desa ndai Simpasai ake ro. Ndai ti terima wete ake kau tidak boleh lepas. Na wa'u pala ndake. Ndai ke bikin sepakat. Demi rasa, demi dana ro ngara ndai. Saru. Kakari urata sia doho aka. Midi wa'u, au ku ngara hanu ndai e. Ngara kelompok ndai e. Ngara kelompok ndai e. Masya Allah. Midi wa'u, karece ai. Ada karece ai. Saru te. Au si karece ai, au ngaha de karece ai langsung made. Ede romo si. Wa'u karece ai ndai e. Midi wa'u, jalan handu. De au tanda kere buru si. Aina nuntu ede re, ti wara masalah ede re. Ku ne'e ku lao nahu ke. Teka dadi lai. Ada cila, di, ada cila. Mai, lao kai ede ku sia doho, sia doho ma kuasai wilayah ndai. Kalau kamu so, ai, ai, lo hati. Maju kena model. Anallah. Ketua Warkone Bangsa Semoti. Amba di re. Amba di re. Woi, woi. Sabar, sabar, sabar. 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 Woi, pahu nggomi doho rata-rata tolu tiram lai ma sakilo lapas. Lai cila. Bila, pahu na kena samoti re. Eh, nggomi re tiram lagi cangkiri si. Woi, nggomi ma mai sariga ede ro. Midi wa'u, midi wa'u, midi wa'u. Ari wa'u, ari wa'u. Eh, nggomi mau jelas cenggu. Bau nami mu tai re. Eh, nggomi re bau na tiram lagi kau pasanda re. Eh, suruh batal ketua. Harga ketua. Ai ka papa aku tanam. Sudah, sudah. Sudah, sudah. Taka taru bau dai, taka taru. Au si tadi. Faka, faka ketua. Faka jo. Faka tahu ketua. Ari, ari, ari ni. Demi tanah dan keamanan, nami kampo ele, ari, ari mbali, ari mbali. Nami kampo ele berhak. Ari, ari, ari. Karaso, pasti karaso. Ma ringa. Ini jenang ketua kai. Nami jual tau kampo ede. Bes ketua, bantu ketua, bantu ketua, bantu. Uti tilang, bro. Oh, itu apa? Mete, mete, mete. Oke, ndak, ndak, ndak. Ketua, ada ketua. Tahu, gua kanggori lah sudah kira. Ndadi ta jo pasti e? Ta kanggori lalo, ndadi ta jo pasti na. Mahai. Jo, ndadi ta jo pasti. Ndadi jo, ta kanggori lah udah. Mai ta kanggori. Kanggori masalah. Ari, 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 ari. Jo, jo, jo. Ta kanggori udah akhir lagi sama aku. Aku kanggori.